สวัสดีครับแม่พร สวัสดีค่ะ หมอรวยช่วยอะไร วันนี้มาตามแนวทาง บอกพ่อรวยจัง อันทางคุณยายเนาะ จ้า คุณยายชีผ้าขาวเด้อนะครับ ค่ะ มื้อวานก็เลขคุณยายก็ให้ ก็ซื้อว่าจะไปเข้าหาหนึ่งกาชาด จ้า มาสี่ตัว ผู้ใดตัดเหรียญคงจะได้เนาะ ส่วนเจ้าที่ให้มา จ้า 357 ออก 356 จ้า ช่วงนี้เลขเจ้าที่มาเก็บลดบักลดแต้มขึ้นแต้มในช่วงนี้ จ้า เอาไก่แก้มือใหม่ ผู้ใดเคยสังเกตเพิ่น มันก็ว่าอยู่ เพิ่นก็ลดแต้มเองอยู่ ก็ได้ยินเพิ่นเว้าอยู่ เพิ่นว่ากระสุนเบิดก่อน สามตัวอยู่แล้วว่ะ เออ เงินเบิดก่อนเพิ่น เออ กระสุนเบิดก่อน กระสุนเบิดก่อนว่าซั่นเลย สามตัวอยู่เพิ่นว่า เพิ่นโทรมาหาผมวันน่ะ โอ้ย กระสุนเบิดก่อนมาเลย ว่าซั่นเลย สามตัวว่าซั่น เงินเบิดก่อน โอ้ย แต่ละคน แต่ที่ผู้เคยสังเกตเห็นเนาะ ว่ามันเคยหลุดแต้มขึ้นแต้มเนาะ แม่นจ้า สังเกตเบิ่งเด้ มันหลุดตลอดเด้ ยังว่าอยู่ เดี๋ยวนี้เจ้าที่ก็หลุด อยากหลุดตัวเลขอยู่ อ่ะ ก็ตามต่อคือเก่าล่ะพี่น้อง ผู้ใดมักก็ซื้อ ผู้ใดบ่มั่นใจก็อย่าฟ้าวซื้อเนาะแม่พรเนาะ จ้า มันก็เว้ายากคือว่าล่ะ มันก็มีเข้ามีหลุด ตัวนี้มันก็บ่เข้าที่คือเก่า เฮาก็ระวังเอา แต่สังเกตเอาว่ามันขึ้นมันลงบ่ บางทีแม่พรไม่ตัดเบิดก็ตัดเอา ผู้ใดมัก ก็มีเอฟซีเพิ่นโชคมานำอยู่ดอก ตัดหลายมันบ่งามเนาะ ตัดหลายหลายมันก็ดูแบบบ่ดี ก็เลยว่า เออ มักไผมักมันน่ะเนาะ แต่ เขาก็เน้นได้สี่ตัวหลักนั่นล่ะ ที่เพิ่นให้มานั่นล่ะ ว่าไง จ้า เน้นเอาตัวใด แบบว่ามักตัวใดก็คือจับเอาตัวนั้นล่ะ มันคือเข้าอยู่นั่นนะ จังซี่นะ แม่น มันก็เพิ่นให้มาสี่ตัวแล้วนะ จ้า เพิ่นให้สี่ตัวมันก็พอได้แล้ว ตัดเอาได้หั่นล่ะ เออ มื้อนี้คุณยายมาตัวใดล่ะแม่พร 6027 จ้า 6027 เนาะ จ้า 6027 ตัดเอาอยู่นี่ล่ะ ตัด 60 เล่นอยู่ในนี่ล่ะจ้า 27 เออ โอเค จ้า ตัดเอาเด้อพี่น้องเนาะ มื้อละก็ตัดให้ 60 27 ตรงตัวนี่ล่ะ จ้า แล้วก็ตัวใดล่ะ 67 บ่ สอง เบิ่งเด้อ เดี๋ยวสิตัดให้ 60 02 27 แค่นี้ล่ะ จ้า 60 02 เบิ้ล 77 จ้า เบิ้ล 77 ของเพิ่นแค่นี้ละ คันผู้ใดมักก็คือตัดเอาใหม่จังซี่นะ อ๋อ ตัดเอาใหม่ เนาะ เฮ็ดหมดก็บ่ต้องเอาดอก ให้เขาเจ้าตัดเอาอยู่ในหั่นล่ะ มันสิหลายโพด เอาไง เฮาตัดบ่เบิด ผู้ใดมักตัดเอาเอง จ้า ในสี่ตัวเพิ่นนี่ จ้า นี่ซื้อ 60 07 67 เนี่ยก็แล้วแต่พี่น้องเอฟซีเนาะ จ้า คือตัดให้เพิ่น 60 02 27 แล้วก็เบิ้ล 77 แค่นั้นน่ะจ้ะ สี่ตาหลักให้มันพองามๆ ดูดีแหม ครับ เอา ผู้ใดมักตัวใดเลือกเอา คัดสรรเอา เออ จ้ะ ทางเฮาก็ตัดตรงตัว ตัดตามแม่พรว่า จ้ะ แต่ว่าเพิ่นเลือกจับเอาเอง ว่าบางนำหมอรวยตามให้ก็แล้วแต่ สิได้ จ้ะ ก็เป็น 62 ก็ได้ 60 ก็ได้ 07 ก็ได้เนาะ จ้ะ แล้วมี จ้ะ ผู้จับเป็นอยู่ดอก เพิ่นเบิ่งดูตัวดู เพิ่นเข้าใจดอกว่าจับเองนำ ตัวใดบ่มักจับให้นะ มักออก สังเกตยังไง ตัวใดบ่จับให้นะ มันออกดี เออ จ้ะ ก็ถือว่าแนวทางคุณยายให้มาคือเก่า มื้ออื่นต้องเอาลาวเนาะ จ้ะ มื้ออื่นเอาลาว แล้วคุณยายว่าเลยล่ะ แม่ บัดนี้ โอ้ย คุณยายว่า โอ้ย มันไปเข้าอีหยัง กาชอกาชาด ว่าซั่น กาชาดมาก่อนหมู่เลย แต่ว่าสุคือสิตัดบ่ได้ดอก เพิ่นว่า เอาไว้ ยายบ่ตัดเนาะ เออ เออ เพิ่นก็ว่าให้ตัดในสี่ตัวนี่ล่ะ มันก็ออกก็หลุด แต่ของเจ้าที่เพิ่นก็ว่าอยู่เด้มื้อวาน บ่น่าเลย บ่น่าเลย ขนาดอยู่ใกล้ๆ เพิ่นว่า บ่น่าหลุดแต้มติ แม่น เพิ่นเห็นเต็มๆ เนาะ เพิ่นเห็นคักๆ เนาะ เห็นพิเศษพุ้นแหล้ว เพิ่นว่า เพิ่นเอามาใส่ VIP เพิ่นว่า หลุดแต้มเนาะ เอา ครับ พี่น้องเบิ่งเอาเด้อ นะครับ แต้มคัก จ้ะ หลุดแต้มคัก หลุดแต้มแน่ อ่ะ คุณยายให้มา 60 6027 6027 02 77 เป็นเลขเบิ้ล มักเอาก็ตัดจับเอง ตามนั้นเด้อนะครับพี่น้องเอฟซี ผู้ใดมักฮานอย คุณยายเพิ่นเอาลาว จ้ะ แต่ที ต่อเลยเนาะ จ้า